Sitio Damabago. Pagadatan ko i lukes ko ania, provisionary base command. Lukes ko ania mana si Bapa Haun Sindatok, taman sa kanu manga tagapeda nin ania. Nia so barangay chairman a mana si Bapa Kagi Katatang, taman sa kanu langon a manga tagapeda nin, so langon a manga manguda nin. So deputy base command, nia ba unit, lukes ko ania mana si Bapa Marato, taman sa kanu langon a pamilia nin, lukes ko ania mana si Bapa Mandag Uto, so tagapeda nin bon sia unit, nia si Bapa JP Imran, so manga tagapeda ko sia sa politika, sia sa SB member ko, nia so Committee on Peace and Order, mana si Datu Nuri Mamalo, nia bon so lukes ko ania, mana si Datu Kautin Mamalo, lukes ko ania a former municipal mayor Rajah Buayan, lukes ko ania mana si Bapa Jerry Makalay, taman sa kanu wata nin anto mana si Bapa Mastura, so langon a manga tagapeda ko sia, so manga former councilor, nia si Bapa Armstrong, nia so lukes ko si Bapa To, nia bon i lukes ko ania mana si Datu Eddie Mamalo, si To Sultan ania, nia bon i ali ko ania si Datu Ramdatu Angas, nia bon sekanin. So manga lukes ko, babai mama sia sa Sitio Damabago, endo pan nakasungo sia sa kanu balabala ania a munisipio, na pagadat ako sa lekanu tanan. Saki sa maia na perubi laki a mataru. Ugaid na nalinian ko ba na kinadtalu nu lukes ko anto, anu na dala sia, a so base command tanu, kagina saki, na mai kinaga ko sa kambitia. Kambitia, na katindeg nin. Na nia ba lukes ko ania, na sabensabenal isa ako makawitness. Kagina saki na naging provincial board member ako sia sa One Maguindanao. So time ko, naka 9 years ako sa kina-provincial board member ko, na langon a problema sia sa balabala ania a munisipio na katawan ko. Katawan ko i ngin i manga punan nin, katawan ko i ngin i manga sabapan nin. Na nia ba, kina-board member ko na, lukes ko ba nia si Bapa Haun ba nia, na congrats mun sa kuan. Ugaid na alhamdulillah na napasad. Ugaid na sia sa manga ped ania a balabala ania, aden a kinagang ko, amai sia sa Sultan sa Barongis, o sia sa ped ania a munisipio, na nakua na ngin. So, pedsukur ako Bapa, ila kanto kinadtalu, sa leka ania base unit nengka, na nia nengka ibagakat na panun i katabang kanu sia sa kasakupan nu. Upama ka nia ba sa Sultan sa Barongis ania, na nia i kagandagang sia na so langon nu unit nengka. A mana nia ba kila Bapa Marato, kila Bapa JP, kila Bapa Teddy, a langon a unit nengka sia. Ka metu ba sa kadtalu nengka anto, na upama ka aden bon ba problema sia, asan sa kanu a unit, na isa kanu a mangilai sa mapia. Na alhamdulillah ka u metu ba kanu kahanda sia sa lekami ania sa munisipio nami. Namba i galinian nami, a namba a manga tagapeda nami, sekanu a manga lukes nami a manga commander, sa kapangilai sa mapia sa lekanu, lekami a dalpa. Sia sa lekitanu ania a dalpa sa Sultan sa Barongis. Na namba i galinian nami, na peaceful so kapendalpa. Pedsukuran nami entu a kadtalu sia sa kanu base nu. Na isa kami a sumuport sa lekanu, open i munisipio nami sa kasupport sa lekanu, sa umengka namba i kahanda nu. Na sia ako sa taligkudan nu, taman sa kanu municipal mayor tanu, taman sa kanu manga municipal councilor nami, nia si Bapa Datu Nuri ania, Committee on Peace and Order, upama ka di ako lun moma, na nia si Bapa Datu Nuri ania mamunu, badawan sa upama ka ngin i makahanda nu sia. Sia sa lekami ania na sekanin bu i di mataw mapapanabut sa lekami. Pedsukur-sukur kami kanu nia. Katawan nu, sia sa Sultan sa Barongis ania, so sekami a manga wata nu a kamal a katitimpuan saguna na nia nami bagin, na miarang ba kagkalimua tanu. Damabago ba nia, nagubat nia. Nakadua kagubat, uman a gkaaden da kagkapia. Ugaid saguna, alhamdulillah, na nakambalingan so kadsusuled sia, na nan ba i palalayunen tanu. Nan ba i palalayunen tanu. Sekami a kamal sia, na da i katawan nami a makagkapia sa lekanu. Upama ka nia ba sekami a manga wata nu, iganat den kani ama ko to mayor. Ka upama ka aden sia kahanda nin, kasuguan nin, takanga nu ni makabinasa kanu kabpapagkapia, di sulang kanu agama, na da kanu mamalat dayu. Ka aden sa lekami ba i kamal, di kena mayor bu i kamal, ka aden provincial governor tanu, aden vice governor tanu, aden provincial board member tanu. Di kanu magangang, upama ka san sa kanu, ngin ka kailay sa lekami ba nia manga wata nu a pinatindeg u a kamal, na mana limban i da kami kukit. Na di kami nu sumuporti. Di kami nu sumuporti. Kasi upama ka suportan nengka sekami, upama ka kena mapia, kena nami sekanu. Na mana da bun pengkabensu depatan. Kapakay a na-advise kami nu, da kanu mamau, mas kuana mamamala, sa maya, aden antu vice, menggula ta ka mana nalimban i da kena decision. Okay, amayka ingini nengka bu i, nantu bu ba i laki a madtalu sia, pedsukulan ku su kinaumay tu sa lekami sa nia. Na nia tanu pangenin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nia ba a kinalimud sa lekitanu, ika masu kuana sia sa Sultan sa Barongis a nia, ka kalimuan u labi-labi sia ba sa Sitio Damabago a nia, na sulangen u sia ba pagali a, na di den mabengka sulangen u manga napasadan tanu sia. Ka na kinadtalu nin i base command antu, isa sekanin, paginugutan tanu sia, ka isa sa kanin unit, labi-labi sa MILF. Na pangenin ku sia kanu manga lukes, pagali nami, i unutan tanu, upama ka aden sia kasuguan u makagkapia sa lekitanu tanan, pia pan wata bu, upama ka tubay pakagustu, na paginugutan tanu. Nagpapasalamat din ako sa ating kaibigan, si Lieutenant Pipanyo, na nandito ng 34th IB. Maraming, maraming salamat dahil andito rin siya at sabi niya kanina, habang nagsasalita si Bapa Base Command, sabi ko, nakita mo na, narinig mo na, ang unit nila dito, ang hangad nila dito ay kapayapaan. Kumbaga, isa sila sa mangunguna at tutulong sa paano natin makamit ang kapayapaan dito sa aming bayan. So, alhamdulillah, inshallah na sana na nia ba i enggulan tanu, disiplinan tanu, pagidsan i kapagami sa sinapang, disiplinan tanu, sia tanu sa walay, umengka da bun manem ganggula, da bun upama ka kuana. Ka nia bun ba i isa a ibpangeni nami sa maya, tinampan i kabawa sa sinapang. Upama ka aden sinapang tanu, na itagu bu sia sa walay. Upama ka aden pidu-pidu a di pagayunan, na di amungan sa sinapang, di den apasan i matupan i munatu pan, a mapasapal i tau. Nia ba i ibpangeni ku sa lekanu a nia, pendaganan ku a laki a kambitia, kasi nia ba i makagkapia sa lekitanu. Sinapang a nia, na upama ka aden sinapang tau, itagu tanu. Upama ka aden san galimbuan u susuled, di tanu gamitan sa sinapang. Di tanu gamitan sa sinapang. Kasi makadtimbaka ta sa magan sa gay, dua gay, na panun u makabataya, pagareglun ta bun. Upama ka di penggoma su problema, ka aden lemuduk, pagidsan i kamal, di kena kamal, a kangan u i makagkapia sa mapal sa panun i di kagkasela na problema na paginuguti nu. Paginuguti nu. Di tanu den apasan i sakali tanu mapasapal na pembatupan. Pati makatanu pan, aden pengka-damage sa umul. Nia bu ba i laki a mapangeni, kagina saki a katitimpu saguna a kamal, taman sa ki ama ku. Na nia ba i isa a pangenin nami sa kanu manga lukes ami, taman sa kanu base commander antu a lukes ku, a mana si Bapa Haun. Na metu bun ba i gapangeni nin, ka metu bun ba i kinadtalu nin antu, na mambun ba i kami a gapangeni sia. Gakalimua tanu tanan, su munisipyu, welcome kanu tanan san. Pia ngin a oras, semang kanu, na open kanu, pagidsan i sia sa walay nami. Na katawan nu nan, sia sa Sultan sa Barongis, san sa walay nami pia ngin a oras, ka upama ka aden problema a di den a benal katanggihan na da den kasunduan u, open kanu san. Ka walay nami i nan, na timbang a walay nu bun, 24/7 i nan na open. Sia bu taman, suku-suku tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu nia a kinalimud. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.